Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Tin-Hungh hnamv dauh dauh mienh muoz oc. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi aengx duqv daaih buangh mienh muoz doic. Weic Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en mbuo cingx daaih maaih qangx, maaih ziangh hoc duqv daaih buangh doic juangc jienv hoqc Ging-Sou orqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo aengx daaih mangc taux Tin Deic Douh 49 zaang. Naaiv se aengx benx yietc zaang longc jienv nyei. Cuotv naaiv deix jauv-louc daaih, Yaakopv aav lamh deix dangx qiex aqv. Yiem jiex daaih wuov zaang mbuo buatc ninh aav lamh deix daic. Ninh zorqv nzengc ninh maaih nyei qaqv jiez sin daaih, zueiz jienv buang waac Yosepv nyei dorn. Buang waac Yosepv nyei dorn liuz, Yaakopv nyei ganh dauh dorn aengx bieqc daaih lorz Yaakopv. Hnangv naaic, ninh nyei 12 dauh dorn weih gormx nzengc ninh. Ninh maaih leiz-hiang waac bun ninh dorn yietc dauh yietc dauh nyei nza'hmien. Ninh jiez gorn buang waac yiem ninh nyei dorn-hlo liuz mbaih jienv mingh taux dorn-faix. Aav lamh daic nyei mienh gorngv nyei waac se gengh longc jienv haic, weic zuqc naaiv se douc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se gorngv taux oix maaih haaix nyungc cuotv daaih yiem Yaakopv nyei 12 dauh dorn. Ninh mbuo yietc dauh se benx yietc fingx. Hnangv naaic, wuov zanc douc Tin-Hungh nyei waac gengh longc jienv haic. Ih jaax hnoi gauh camv se benx jiex daaih nyei sic mi'aqv. Naaiv se nqa'haav laai nyei qangx, dongh mbuo buatc taux Yaakopv nyei sienx fim. Ninh duqv gorngv mbuox ninh nyei dorn, se zoux I^saa^laa^en nyei 12 fingx, yiem Kaa^naa^an Deic-Bung. Yaakopv gengh maaih sienx fim weic zuqc wuov norm ziangh hoc Kaa^naa^an Mienh corc yiem jienv wuov norm deic-bung nyei. Yaakopv nyei hmuangv doic yiem jienv I^yipv Deic-Bung corc kuh yiem kuh nyanc nyei. Mbuo aengx mangc Yaakopv buang waac yaac douc Tin-Hungh nyei waac ndaangc ninh dangx qiex yiem naaiv 49 zaang da'yietv yiemc. Yaakopv heuc ninh nyei dorn mbuo daaih nzoih. Ninh gorngv, Meih mbuo daaih gapv zunv yie naaiv. Yie oix gorngv nqa'haav hingv meih mbuo oix buangh nyei sic. Yaakopv duqv gorngv taux I^saa^laa^en 12 fingx nqa'haav hingv ninh mbuo oix buangh nyei sic. Janx-ndaangc ninh mbuo oix gapv jienv benx yietc norm guoqv. Tin-Hungh gorngv taux yietc fingx yietc fingx nyei. Maiv daan douc gorngv taux guoqv nyei jauv nzoih zunh nzengc hnangv, mv baac douc taux yietc fingx yietc fingx nyei yaac nzoih zunh nzengc. Maaih deix douc nyei waac nzoih zunh nzengc mi'aqv, gauh camv se maiv gaengh cuotv daaih nzoih zunh nzengc. Da'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv, Yaakopv nyei dorn aac, meih mbuo daaih zunv muangx, daaih muangx meih nyei die, I^saa^laa^en, gorngv. Yaakopv buangc jienv ninh biaav-mbiaac, dongh ninh hiuv duqv ninh lamh daic wuov zanc. Mbuo aengx mangc taux douc waac gorngv taux Lu^mben, yiem da'faam mingh taux da'feix yiemc. Lu^mben aac, meih zoux yie nyei dorn-hlo. Meih se yie nyei qaqv. Yie benx domh mienh duqv daaih nyei daauh dauh dorn. Meih zoux domh gorx. Yietc buoqv dorn meih gauh maaih mengh jiex, meih yaac gauh henv. Meih benx hnangv wuom seix nor, ziouc maiv duqv zoux hlo, weic zuqc meih bueix meih nyei die nyei auv-dorn, bun die nyei coux maaih uix. Yaakopv buatc Lu^mben maaih camv-nyungc hnangv ninh nor, benx hnangv wuom seix nor. Naaiv duqv gorngv taux Yaakopv fih hnangv nyei. Naaiv yaac gengh zien yiem ninh nyei dorn-hlo, ziouc maiv duqv zoux hlo. Lu^mben maiv haih zoux hlo. Maaih mienh camv haiz hnangv naaiv, ninh mbuo buangh Ziouv yaac maiv oix zoux hlo. Lu^mben nyei jauv-louc, yiem naaiv Yaakopv gorngv nyei se benx nzauh nyei jauv. Ih jaax hnoi mbuo mangc yiem nyungc-nyungc jauv se lengc jeiv nyei gorngv taux buangh liouh nyei jauv camv haic. Mv baac Tin-Hungh hatc mbuo gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, yie aengx gorngv deix setv mueiz waac. Haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, naaiv deix longx haic, horpc zuqc ceng nyei yietc zungv oix zuqc zanc jienv hnyouv. Yiem Fi^lipv^poi da'feix zaang da'betv yiemc. Mv baac Tin-Hungh fiev jienv baamh mienh nyei zuiz weic mbuo haih bieqc hnyouv duqv horpc nyei. Aengx mangc taux douc waac gorngv taux Si^me^on caux Lewi. Naaiv deix i dauh dorn duqv juangc jienv, ninh mbuo i muoz se zoux Le^aa nyei dorn. Da'hmz yiemc, Si^me^on caux Lewi zoux i muoz. Ninh mbuo nyei nzuqc ndaauv se zoux doqc nyei wuoqc ginc. Ninh mbuo mingh Se^kem daix nzengc naaic norm zingh nyei mienh, weic zuqc maaih yietc dauh m'jangc dorn caa ninh nyei muoc. Ninh mbuo saeng-win nzengc yietc norm zingh nyei mienh. Ninh mbuo maiv horpc hnangv naaic nor zoux. Buatc taux ninh mbuo i muoz za'gengh hnyouv beqv, zeiz nyei, ninh mbuo hnamv ninh mbuo nyei muoc camv nyei, hnamv ninh mbuo nyei muoc camv haic. Mv baac ninh mbuo hnangv nor mingh saeng-win se maiv horpc, maiv horpc Tin-Hungh nyei za'eix yaac zoux bun mienh maiv taaih Tin-Hungh nyei mbuox. Hnangv naaic gengh buatc gorngv ninh mbuo ba'laqc zoux duqv jiex ndaangc deix mingh. Yaakopv kuinx ninh mbuo taux naaiv deix jauv, yiem da'luoqc taux da'cietv yiemc. Ninh mbuo daav za'eix, yie maiv caux ninh mbuo caangh laangh. Ninh mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc, yie maiv caux ninh mbuo zoux doic, weic zuqc ninh mbuo qiex jiez daix mienh. Ninh mbuo nzueic eix hngaqv ngongh gouv nyei domh luangh jaan dangx. Laaix ninh mbuo qiex jiez ciouv, ninh mbuo zuqc houv. Laaix qiex beqv, hnyouv doqc, ninh mbuo zuqc zioux. Yie oix bun ninh mbuo nzuonx mingh gormx I^saa^laa^en Deic-Bung, yaac oix bun ninh mbuo zorpc jienv I^saa^laa^en Mienh yiem. Yiem Lewi mbuo buatc Tin-Hungh mbuoqc horngh haic nyei dorn. Naaiv gengh zien. Ninh mbuo se bun nzaanx yiem buangv I^saa^laa^en. Naaiv se weic zuqc ninh mbuo zoux sai mienh nyei fingx. Naaiv gengh benx Tin-Hungh nyei en dorh Lewi Mienh, se hnyouv waaic haic nyei mienh, bun ninh mbuo zoux sai mienh fingx. Naaiv se Tin-Hungh nyei en tengx tiuv mbuo zuiz-mienh benx sai mienh. Dauh dauh sienx nyei mienh yietc zungv zoux sai mienh. Naaiv deix mienh se hopv diuv nyei mienh, maaih buonv-sin nyei mienh, daix mienh nyei mienh. Ninh mbuo yietc zungv sienx Ziouv. Mbuo yietc zungv duqv zipv Tin-Hungh nyei en, dongh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu. Meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zuoqc meih mbuo yiem ong-taaix doic jiex doic maiv lamh longc nyei jauv cuotv daaih. Ninh maiv zeiz longc haih zitc nyei ga'naaiv hnangv jiem fai nyaanh. Ninh longc Giduc jaaix haic nyei nziaamv zuoqc meih mbuo. Giduc se hnangv maiv waaic fangx yaac maiv maaih dorngx nqemh nyei ba'gi yungh dorn nor. Da'yietv Bide da'yietv zaang 18 taux 19 yiemc. Liuz ninh aengx gorngv daaux jienv mingh yiem Da'yietv Bide da'nyeic zaang da'hmz yiemc, meih mbuo yaac hnangv maaih maengc nyei la'bieiv, dongh Tin-Hungh longc ceix Singx Lingh yiem nyei dinc. Meih mbuo yaac zoux cing-nzengc nyei sai mienh, ziouc ei Singx Lingh ziec bun Tin-Hungh. Naaiv deix ziec nyei ga'naaiv, Tin-Hungh weic Yesu Giduc a'hneiv zipv. Ninh gorngv taux haaix dauh? Se dongh Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv zuoqc nzuonx daaih wuov deix. Lu^mben ndortv ninh nyei sung gouv leiz. Si^me^on caux Lewi yaac ndortv maiv duqv benx da'yietv. Hungh Diex maiv yiem naaiv deix fingx cuotv daaih. Aengx maaih yietc dauh dorn se benx zuiz-mienh fih hnangv nyei. Mbuo oix buatc Tin-Hungh nyei en yiem ninh nyei maengc zoux gong. Mbuo aengx mangc taux douc waac gorngv taux Yu^ndaa, yiem naaiv da'betv yiemc. Yu^ndaa aac, meih nyei muoz-doic oix ceng meih. Meih longc meih nyei buoz nanv jienv meih nyei win-wangv nyei jaang. Meih nyei muoz-doic oix gueic njiec ndau baaix meih. Meih nyei muoz-doic oix gueic njiec ndau baaix meih. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv Yesu oix yiem Yu^ndaa nyei zeiv-fun cuotv seix. Dauh dauh oix gueic njiec Ziouv nyei nza'hmien. Da'juov yiemc, Yu^ndaa aac, meih se hnangv dauh sienh dorn nor. Yie nyei dorn aac, meih cuotv mingh ngaanc orv aengx nzuonx meih nyei dorngx. Meih mbaapv njiec aengx bueix njiec hnangv sienh gouv, hnangv sienh nyeiz nor. Haaix dauh haih gaamv haeqv ninh nyie? Naaiv se douc Tin-Hungh nyei waac buatc duqv mengh jiex. Da'ziepc yiemc, Yu^ndaa oix yietc liuz nanv jienv hungh diex nyei biaav. Ninh gunv mienh nyei biaav-mbiaac zungv maiv leih ninh nyei i jieqv zaux mbu'ndongx. Zuov taux wuov diuh biaav-mbiaac nyei Ziouv daaih taux, maanc fingx mienh yaac muangx ninh nyei waac. Zuov taux wuov diuh biaav-mbiaac nyei Ziouv daaih taux. Biaav-mbiaac nyei Ziouv se gunv nyei mienh. Naaiv se benx douc nyei waac longc jienv jiex yiem Ging-Sou. Mbuo hiuv duqv oix maaih m'sieqv dorn nyei zeiv-fun. Naaic se benx daauh nzunc douc taux Giduc. Yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win, yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv. Meih yaac oix nyorqv ninh nyei zaux-nqo. Tin Deic Douh da'3 zaang 15 yiemc. M'sieqv dorn nyei zeiv-fun oix mborqv naang nyei m'nqorngv huv. Naaiv deix douc nyei waac se yiem Tin Deic Douh. Ziouv aengx caux Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv nyei zeiv-fun laengz ngaengc waac. Ih zanc aengx caux Yu^ndaa laengz ngaengc waac. Ziouv oix yiem Yu^ndaa nyei fingx daaih. Wuov diuh biaav-mbiaac nyei Ziouv eix leiz se duqv hitv kuonx yaac nziec nzingx nyei. Giduc se dorh hitv kuonx nyei jauv daaih. Dongh Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen wuov zanc, mienh maiv nyiemc ninh. Mv baac Ziouv caux zuangx mienh gorngv, Meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv. Yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Yiem Matv^taai Sou 11 zaang 28 yiemc, naaic se nanv biaav-mbiaac wuov dauh, ninh daaih mi'aqv. Maiv daan Giduc zoux nanv biaav-mbiaac wuov dauh hnangv. Ziouv corc goux jienv naaiv norm lungh ndiev nyei. Biaav-mbiaac wuov dauh se yiem Ziouv nyei buoz maaih jienv ding nyei naanc. Yiem naaiv zaang nyei 24 yiemc, nzuonx deix dueiv, Ziouv zeiz goux nyei ba'gi yungh, I^saa^laa^en Mienh nyei la'bieiv. Hnangv naaic, nanv biaav-mbiaac wuov dauh yaac zoux goux ba'gi yungh nyei mienh, yaac zoux la'bieiv. Naaiv se yiem Aa^ndam nyei zeiv-fun daaih taux Setc, Aa^mbaen zuqc daix liuz. Yiem Setc daaih taux Noyaa aengx caux Sem liuz, aengx daaih taux Apc^laa^ham, I^sakc, taux Yaakopv, ih zanc daaih taux Yu^ndaa aqv. Mbuo buatc Tin-Hungh ei jienv ninh nyei za'eix zoux gong. Tin Deic Douh 49 zaang 11 taux 12 yiemc. Ninh nyei lorh gouv ninh ndoh jienv a'ngunc hmei. Lorh dorn ndoh jienv gauh longx jiex nyei a'ngunc hmei nquaah. Ninh oix longc a'ngunc diuv nzox ninh nyei lui-houx, longc a'ngunc wuom siqv nyei hnangv nziaamv nor nzox ninh nyei lui-ndaauv. Weic hopv a'ngunc diuv ninh nyei m'zing siqv. Weic ninh hopv ngongh nyorx, ninh nyei nyaah yaac baeqc. Yiem naaiv gorngv taux haaix dauh? Gorngv taux Giduc Yesu geh jienv Maali bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh. Duqv gorngv taux ninh ganh se zoux Me^si^yaa, Hungh caux Njoux Ziouv. Ninh nyei lui-houx longc a'ngunc diuv nzox. A'ngunc diuv se haaix nyungc? Se Ziouv Yesu nyei nziaamv. Mv baac Ziouv Yesu aengx daaih wuov nzunc, ninh nyei lui-houx oix siqv nyei. Waac naaic se, meih nyei zorng-zuqv weic haaix diuc siqv? Meih nyei lui-houx weic haaix diuc hnangv yiem a'ngunc diuv nyei zorngh, nyueih a'ngunc diuv nyei mienh? I^saa^yaa 63 zaang da'2 yiemc. Ih zanc se maiv zeiz Ziouv Yesu nyei nziaamv, mv baac se win-wangv nyei nziaamv. Naaiv se douc taux zinh hoz waac. Ziouv Yesu Giduc daaih da'nyeic nzunc, ninh daaih weic siemv mienh nyei zuiz. Douc gorngv taux Yu^ndaa se benx yietc zungv douc daaih nyei waac, longc jienv jiex yiem Ging-Sou. Mbuo aengx mangc taux douc waac gorngv taux Se^mbu^lun, yiem 13 yiemc. Se^mbu^lun duqv yiem wuov koiv-hlen, benx norm nzangc-bouc bun nzangv dingh. Ninh nyei gapv-jaaix mingh daaux jienv Sai^ndorn Zingh. Se^mbu^lun se benx yietc fingx yiem koiv-hlen nyei saa-ziou yiem baqv bung. Douc waac gorngv taux I^sakc^kaa, 49 zaang 14 taux 15 yiemc. I^sakc^kaa hnangv lorh nor henv, mbaapv njiec ninh nyei ba'gi yungh laanh mbu'ndongx. Ninh buatc ninh hitv nyei dorngx longx, wuov norm deic-bung kuh yiem. Ninh ziouc nyiex jienv ga'naaiv, jutv-jutv nyei mingh, laengz zoux nouh bun mienh aapv zoux gong kouv. I^sakc^kaa yiem baqv bung ninh mbuo zoux gong kouv haic. Ninh mbuo se zoux liangx-ndeic nyei mienh. Ninh mbuo se zoux gong mienh, se yiem naaiv nyei eix leiz. Naaiv se zoux longc jienv nyei mienh. Ninh mbuo se zoux liangx-ndeic nyei mienh. Se^mbu^lun caux I^sakc^kaa se zoux longc jienv nyei fingx yiem I^saa^laa^en, dongh ninh mbuo bieqc mingh yiem Tin-Hungh laengz bun nyei deic-bung. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo buatc taux Yaakopv ninh gox haic aqv. Ninh hiuv duqv gorngv ninh oix dangx qiex aqv. Ninh ziouc oix buang waac bun ninh nyei fu'jueiv mbuo. Buang waac nyei jauv se gengh longc jienv haic. Yaakopv ninh hiuv duqv gorngv ninh nyei fu'jueiv dauh dauh se maiv fih hnangv, hnyouv yaac maiv fih hnangv, zoux nyei jauv yaac maiv fih hnangv. Hnangv mbuo mienh gorngv taux gorngv, maaih deix ninh cuotv seix daaih ninh nyei maengc yietc dauh yietc dauh maiv fih hnangv wuov. Mv baac yie sienx gorngv, maiv gunv mbuo nyei maengc cuotv seix daaih hnangv haaix nor, mv zeiz longc jienv jiex. Longc jienv jiex se yiem mbuo lorz Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh haih zoux nyungc-nyungc yiem mbuo dauh dauh nyei maengc. Maiv gunv mbuo cuotv seix daaih, maaih deix mienh gorngv, ninh cuotv seix daaih maengc maiv benx, fai ninh cuotv seix daaih maengc maiv yaauc. Mv baac mienh muoz, mbuo mienh naaiv mbuo ginv cuotv seix mv duqv. Mv baac mbuo cuotv seix daaih mbuo ginv duqv nyei oc. Mbuo cuotv seix daaih mbuo ginv gorngv, mbuo oix longc hnyouv nyei lorz Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh. Mbuo oix ginv gorngv, mbuo oix bun mbuo nyei maengc kuh yiem, maaih nyanc maaih hopv, maaih njien-youh, maaih orn-lorqc. Naaiv mbuo ginv duqv nyei. Da'yietv se mbuo oix zuqc ginv Tin-Hungh ndaangc. Ginv doqc Ging-Sou, ginv muangx Ging-Sou, ginv lorz Tin-Hungh, ginv oix zoux Tin-Hungh nyei gong lorz haaix. Naaiv se mbuo ginv duqv nyei. Se gorngv mbuo ginv Tin-Hungh ndaangc liuz, yie sienx gorngv nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc, dongh mienh maaih deix ninh mbuo gorngv cuotv seix daaih maengc maiv benx wuov, Tin-Hungh haih tiuv duqv mbuo nyei maengc nyei oc. Hnangv naaic se buang waac nyei jauv fai daux gaux nyei jauv se gengh longx haic. Hnangv naaic yie oix daux gaux weic taux maaih deix mienh ninh mbuo gorngv, ninh mbuo nyei fu'jueiv fai domh mienh fai ninh mbuo ganh gorngv haiz cuotv seix daaih ninh mbuo maengc maiv benx wuov, yie oix daux gaux weic naaic deix mienh orqc. Hnangv naaic mbuo nqipv jienv m'zing daux gaux oc. Dorh ziex yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, dongh yietc liuz ziangh jienv nyei wuov dauh Tin-Hungh Ziouv aac, Tin-Hungh nyei hnamv se wuonv haic, Tin-Hungh nyei hnamv se jangv haic. Yie mbuo baamh mienh ginv cuotv seix mv duqv. Mv gunv yie mbuo cuotv seix daaih yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm guoqv, mv gunv yie mbuo cuotv seix daaih benx zuqc m'jangc fai benx zuqc m'sieqv, mv baac longc jienv jiex se yiem yie mbuo oix ginv Tin-Hungh ndaangc. Ziouv aac, se gorngv yie mbuo ginv Tin-Hungh ndaangc liuz, Tin-Hungh yaac haih zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem yie mbuo maengc. Mv gunv dauh dauh mienh cuotv seix daaih maiv fih hnangv, maaih deix ninh mbuo cuotv seix daaih haiz ninh mbuo maengc buangh zuqc kouv, buangh zuqc ziex nyungc hoic ninh mbuo, ninh mbuo haiz mv maaih hnoi njien-youh, mv maaih hnoi baengh orn. Mv baac Ziouv aac, da'faanh yietc zungv dauh dauh ginv lorz Tin-Hungh liuz, zanc-zanc muangx Ging-Sou, daaih muangx Ging-Sou, daaih hoqc Ging-Sou lorz haaix norm coc yie oix daux gaux taux naaic deix mienh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh sung Ziouv nyei buoz, dongh maaih qaqv, maaih hatc maaz nyei wuov jieqv buoz, tengx zorc ninh mbuo maengc, tengx zorc ninh mbuo nyei jauv, tengx zorc ninh mbuo nyei jaa-dingh, tengx bun ninh mbuo nyei ziangh maengc duqv longx, tengx goiv ninh mbuo nyei ziangh maengc, bun ninh mbuo ziangh maengc duqv siang-yungz jiex daaih, bun ninh mbuo maengc za'gengh duqv longx, bun ninh mbuo maengc za'gengh duqv Ziouv nyei fuqv, duqv Ziouv nyei hnamv, duqv Ziouv nyei en. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem dauh dauh mienh nyei maengc dongh ninh mbuo haiz ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh dau ninh mbuo. Ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh ganh mbenc ziangx, tov Ziouv ganh liuc leiz ziangx dongh dauh dauh qiemx zuqc nyei, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, Tin-Hungh ganh hiuv nzengc. Dongh maaih deix ninh mbuo haiz nyanc mv kuv, bueix mv njormh, maaih deix ninh mbuo nyei maengc haiz maiv baengh orn, haiz maiv yietc deix njien-youh la'haaix, tov Tin-Hungh ganh zoux gong yiem ninh mbuo maengc. Tov Ziouv ganh bouh ninh mbuo maengc faaux hlang, ceix fuqv ninh mbuo maengc, bun ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo jaa-dingh gorngv longx jienv faaux mingh wuov douc. Haaix zanc ninh mbuo daux gaux, ninh mbuo jouh taux Tin-Hungh, tov Ziouv ganh baeng norm muangx ninh mbuo nyei waac. Tov Ziouv ganh dau ninh mbuo nyei waac. Ziouv, weic zuqc maaih haaix nyungc Tin-Hungh haih zoux. Tin-Hungh se benx hnamv haic nyei wuov dauh Tin-Hungh. Tov Ziouv ganh muangx yie mbuo daux gaux nyei waac oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou se gorngv nzengc mbuo naaiv orqc. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv Ging-Sou yiem dienx taaih. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ging-Sou se gengh longx haic orqc. Mbuo muangx liuz yaac haih orn duqv mbuo hnyouv, yaac haih ceix mbuo nyei sienx fim, bun mbuo haih gan longx sienx longx Tin-Hungh. Jangx jienv oc, Tin-Hungh haih tiuv mbuo nyei maengc. Tin-Hungh haih goiv mbuo nyei maengc duqv nyei orqc. Hnangv naaic mbuo zanc-zanc daaih muangx Ging-Sou, daaih hoqc Ging-Sou. Ih hnoi Ging-Sou se gorngv nzengc mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.